السلام علیکم۔ اوہ سیانے آہندے نا، سائیاں باجھ ساون تریائیاں۔ گل وی انج اے، ہن جے حویلی چ تلاب بنیا نا، تے نوکر ایہدے وچ مجھاں چھڈے گا تے انہاں پانی پینا، نہیں تے نا کلے تے انہاں ولاویں ای لینے، ایہدا کوئی فائدہ نہیں۔ میرے بھراؤ، جے تساں وی مجھاں گاواں رکھیاں نا، انہاں دا آپ دھیان کریا کرو۔ ہر کم نا نوکراں تے نہ سٹ دیو۔ ایہناں نوں تے ہور بڑے کم نیں۔ کوئی ایہناں دی برادری چ نا خوشی غمی ہو جاوے، ہور جی جاوے نہ جاوے، ایہناں لازمی جانا۔ لے اج عید دا دوسرا دن اے تے ساڈا نوکر نا آپدے سوہریاں ٹر گیا۔ اسیں تے گل چ پایا ڈھول نا، فیر وجانا ای وجانا، اسیں ایہناں نوں چھڈ کے کتھے چلے جائیے؟ ایہناں دا تے اوہ حساب اے نا، آہ 10 دن پہلاں نا ساڈی گاں دی وچھی مر گئی۔ تے میں آکھیا، یار سجر گاں اے، ایہنوں نا پیار محبت نال بھاڑے تے پا لینا۔ اوہنوں نا میں آ کے پچھیا، ہاں بھئی گاں بھاڑے تے پے گئی؟ اوہنے آکھیا، میں نا ایہنوں خالی سرنج دی ماڑی جیہی چوبھ لانا تے گاں پسم پیندی۔ اوہ دو تن دن نا میں ویکھیا سرنج، تے مینوں سرنج کوئی نہ لبھی تے پراں کھالا کھالدا پیا سی۔ میں آکھیا، سرنج کتھے ای؟ اوہنے آپ آؤنا تے آ کے نا اوہنے سرنج کھوبھ کے نا گاں پسم پینی۔ لے اج گیا اے، میں وی نا اوہدی گل من کے سرنج اوکھیاں سوکھیاں لبھ کے خالی چوبھ لا کے نا ادھا گھنٹہ تھلے بیٹھا رہیا، میریاں تے لتاں سوں گئیاں، پر گاں کتھوں پسمنا؟ اوہ جا کے جدوں ویکھیا نا، جتھے سرنج رکھی نا، اوہنے تھلے نا، اٹ تھلے ٹیکا لکا کے رکھیا۔ ایہناں نوں تسیں کوئی کم آکھ دیو نا، اگوں تہانوں ایسی گل سناؤن گے، بندے دے آپدے دل چ آؤن لگ پیندی، جے کم اسیں سچی مچی کر لیا نا، تے ساڈا بڑا نقصان ہو جانا۔ جیہڑا آپاں آہنے نا ایہہ کم بڑا دھیان نال کردے نیں، ایہناں دے دھیان دا تے اوہ حساب اے نا، جیویں اک تھاں نا کسے نے کوئی نوکر رکھ لیا تے پہلوں نوکر نا سہندے سی، کھاندے پیندے سی، بس حالات ماڑے آ گئے تے اوہ نوکر آ پیا۔ تے اوہدے مالک نے آکھیا بھئی ایہناں نوں نا ٹائم نال چھاویں بنھیا کر تے پانی ڈاہیا کر۔ لے اگوں اوہنوں آہندا بھئی جے اسیں ایڈے ای دھیان نال کم کرنا ہوندا تے آپدی ہر شے ویچ وٹ کے، پھوک کے اج تیرے کول ای میں نوکر ہوندا؟